دير. واحد، اثنين، ثلاثة. روح. روح. هاك، ايوه، ايه. يلا روح. اصبر، خليه ياخذ المشهد، بعدها بروح. ماشي يا عم. شد، شد، شد. افتح له الطريق، افتح له الطريق. خلاص اطلع بالله يا أحمد، أحمد ارجع، ارجع، خلاص ارجع. يلا ارجع عشان بدش تخرب هالفيديو. يلا صفت، صفت يا أحمد. يلا روح زي ما انت على هذه القريبة، اقرب شيء ونزل. براحتكم، بس براحتكم. مين حطه، حطه؟ يلا روح. شباب. حرك، حرك، حرك. يلا يا أحمد. حرك يا أحمد. يلا، ولا جيبها. مهران، أيوة. حرك يلا، يلا. بكرة بدنا نجيب زكي. هذا الظهر، الصلاة. يلا عبي، عبي يا عيني، عيني. رجع لهدول مكان الصحون. يلا روح. وسيبوها ما تشغل، ما تاخدوهاش. عم نروح على الشقة الثانية، خلينا هذه المنطقة تحت. الله يا عبد. ليش قلبتها غاد؟ كان قلبتها هان. بس اليوم خلينا نضيفها في. اليوم ايه؟ خمسة في عندك. هذا من عشق. يلا. انت عايز. انت عايز. كشرة. اضحك. انا كنت انزل صينية يضحك يا راجل. مش مطلع وجهك، رايح حرام. هاي المخيم صار. يلا. خلينا نقبض في اليوم على الساعة 8 يا راجل.